Diggo waama diggona beetote, oogesina'ona shichet Kafi Televizhiine rabbechina'ot, hanati Kafi Televizhiinooche qannit haneena'on echa giddeton, haneena'on gidde beetosh na tookiya gemota, Anteneh Fiqaad taane, ciirooch beddaha tooki yagbo. Bongi Yuniversiti, Barbare Showeena'och doye malloon bi ima doyi beeyagit dojjechina'ona phirechina'o boono keejinne digrin ciichi wottetetoon. Dojjechina'ona phirechina'o boono phire daachon Yuniversiti Pirezidaanteno Doktor Phexros Wolde Giyorgis danetoocha gidditetem. Ebi xooboochoo guttoo maara shirte maareenatooch doye ciiche phiroona gaawet daachon koobedit doye kuxina'och arche sertifikeeto ichetotuno gettete Mihret Maammich daakkobet. Ebi xoobon yibbaatona qechit Bongi Yuniversiti Pirezidaanteno Doktor Phexros Wolde Giyorgis doyechina'o boonooch yechet goore maadona tooci boono woomona imiritina'o bo tunon biriichi gubbi dabbim doyechina'och ooge shahaaniyo bekkeemna'one geta quye hitonem. Pirezidaanteno daakkona doyechina'o shuunet phiraabosho yuniversiti maccosha gecho tuniyooch ooge heenecho tunoona ubbe dojjechina'o gorooch gabaaten phiraaboshe shuunena'och ubbe boono iiqqon yechi boono shuunemmoch gaaccimmone hitonem. Ebino doyechina'o boono phiraaboshena'och daachon yuniversiti pirezidaanteno Doktor Phexros Wolde Giyorgis danetoocha gidditetem. Phiraaboshon gidditina'o daggooche Kafi Televizhiinona yego gedditina'o ebi danet daachon diiriyooch baashtuniyaan beeta goroona tookki koonjo geda shuuneemmona dabbiyona maccooch irton biichemmone geta gaboyesha shuunetone itetem. Daakkona ebi phiraabosho cikki kotemmo tuniyaan beeta gawaatoona showooch kinda shuuneemmo tunoono tiijjitetem. Yeeshetona ebi xoobooch guttoo maara shirte maareenatooch kote doyechina'och ciire kechi phiroon gaawe hinnoona toocemmoch ooge heeno kechitina'ona barede goon geddit kuxina'och, doye kuxina'ona ebi mono kolleejena'och arichi sertifikeeto icheta xoobo toocitem. Andi goorooch daakki beewaat gooppiye mashoon wushoona gooppiye biyech ashi haddoon kettiyooch koonjo ima shuune beeto tunoon Kaf Guude Iiwe Yaabo architem. Yaabo moosho bekkeem kuxina'ona tookki baariyoona gooppiye mashoon wushooch kitaamte xallaye shuunon gawaatetoommoch bi beemmo gettete Beetelihem Immirich daakke sheqqoobet. And no beet gooro gooppiye mashe gaabbo tunebe woomona, gooppiye shunne shiijje xaa'on baariyona shuune beeto tunemmona, Gogemmi kuwaari saayito shuuno dabbitem. Gooppiye masho andi bi beet daqqoona shuunet shuunena'on Kaf Guude Iiwe Yaabe wulleeno doono Akliilu Aseffi gettitonem. No beet xaa'o Gogemmi kuwaari saayito gette beetone woyim hin koreto ebi aaf daammichi geta echeti xaa'one, hin booto gette beeto. Hin bootooch awudde xaa'ooch aaco neexoona kote i bi beeto, illa baro geto, gooppiye shunne waanne shiijja beeti inde xaa'one geto akkehe, ando hin aroon no ukkoye aaf no showe ceechoye shiicha ana hala hini shunne shiijja beetene shiijja chanen immon, xiisha jinne tonone, awudde xaa'oochona gooppiye shunne shiijja beeto tononi shiicha xiisha chaniye, andin maashinoona, ashi giidoona hakko qajito qoodooch, oochi yooyooba ashi giidoona woddeno shuunetete. Gishiisheno bo ikichi getena aaco ufemmommo tunet kaatto beete. Shooba dere bi ceecha bi dooggemmommo tunet gishiisheno shuunetino beetete. Gin maccoochi giidoona woyim ashi giidoona shuunooch hakkiyaano woyim dookkoona ukkonooch hakkiyaani xaa'oniye hanaach maashino gijja ana no ukka beeto. Illa bin ciinnimmona hinich aalle begiti gaata ikke gutte hektaar beddim xaa'one andana ukkano beeto. Ikkino okkinichino itto beegge beetoommon, ebi aaf hini booto limaatooch woy uumiyoocha getena, gommi shuunoocha geta, hiniche kuwaarin kichi daammichina, woy wochi showoje echaneno, woy bi bootoni wochi tachi boono geta aaco ufi ammemmommo tuniyaanon duppi boono hammitoni andinin ukkiya shuunano beeto. Illa baro geto hini kita mitooch kaba gooppiye biyo maccoon oogetoommon xuuxi bi beeti kaatto beete. Illa baroon aalliyoochi andin maashinon shuune beeto. Illa bi andi batti aaco ukko bedda shuune beete, ii badde shoode ceecho shuune beete. Wonta gettoommon gutte hektaaro damba beddimmone andinich ufe beeto. Ebi aaf yooyooba maashinon gijji hin aroon ukkooch nooch kaafo kiri hiicho tuneto. Amiyori beti qoodooch doozero tuneba, eskavaatero, loodero boono goommo yechi hini gimo akkaache. Gin doozero gimo qajjitiya cikka hamaanoone, kemikaaloone ebi aaf wuca bee no cheto. Andanach iiwe eksijino itto beeggi beeto kaata kemikaalo ichine boono guuddi beeto. Kemikaalo la hanaache damba wucachon hinich no shuuna beetoommone, hinich aaco beetachemmommon shuuna no beet kaattono beetete. Illa kote beet aaco beegaata shunne shiijjahan arooche bi shiijja beeto. Shunne shiijjetane geto illa gooppi biyo beete getone. Aro lakku diyaanone. Ebich bulliyoona ibaariyoona, bulliyoona ta shuuno getona. Shiichoon ashi iiwooch shiicho imona shuuno qaawihe immoone ta hambeeto. Dabbimosh gooppiye shunne shiijje xaa'on aalliyooch shuuneem shuunena'o beemmono tiijjitonem. Shuune qeemmocho, shuune heeyocho hakkeemmo, wodii beetu ani biye qeyito shuuno shuuniyaanone. Ebi tuneti qoodooch, iiwon shiiche imona qenen maddina dhumina, ardina dhumina bedda shuune ina, hin macco hin biyooche bi qiddemmommon degiyo qaawihe immi shalligoone no hambeeto. Ebich illa no echo giddiya no getena noon deggiti kateme qeejjoon oogetoommo naado qaawiyo. Illa bi shuuno ikke taate shuunoone, taatechi ikke kocoone, deggi beddiye, illa dego biichi wuttotone beddina kaata no echemmona maashinon deggiyoona kateme qeejjo, Boongi kateme maazegaajjo, woraafe iiwe beero wa noona tookki ina, dege, woraafooche ooge gaashinon bedda atalloona, kupphe wocho boono beshe mommon tuniyoona, hanaach bulliyoona, kishe baate ibi shuune beet kaatto beete, ebin woraafe iiwe beero no ooge toommo gallato qaawiyo, hinno shuunabe shuunono, beegoona dege gedonoocho iiwe ministero bedda no an beetone. Iiwe ministerooche, hini waa gutta geeti iibbe no beetete, macce, woyim hibreseb xena institute yaano beeti hocoochen bedda hana, mikittil woyim deeto bedda ha, woyim guttinne wullo bedda ha waa iinon tookki beeti waa shuunon beeggi ina, imiri beet kaatto beete, shalligono bedda imoona, ikki qoyteno imoona biirono deeggi beet kaatto beete, ebina, wodde macceno, wodde taate shuune kuxino nooni gogona degge ina, hin maashino giye mommo boono tine beete mooyone beeto, ebich boono no getommon gallato qaawiyo. Illa bin wocha, no shuuneemmona hanaachini gogen beet kwari sayto beeto no inna no shuuna beeto. Yaachin shartin wotta, ok gedan beeti kwari sayto beete, aroono bedda ukke aalle shuuno shuuneemmone. Aroo ba tuniyaanommon Boongi kateme daggooch, Mikael kababocho, ebommon aaco koteto beete gaata bariyanot kaatto beete, aroono maashino giigaata, aroono aalle shuunono bedda hana, kisha baatino shuuneem kaatto beete, Boongi zeere keemoocho bedda hana, oocho ba shuunaachano echeto beegaata, aroono bedda ha dabbiresh, illa hin shabaattoon mullooche mullon no ciiche mullon no imi shalligone ta an beeto. Modereesha furuush federaalooche, woraafooche, guudooche boommono barbare beqqim kuxina'o daneteetam. Daggalloon yechet showeena'on sheerooch wochooch kotteet shuuraaroona and bedda shinnek showee damba tuneem kobeeroona sheerooch giddee shuuno shuuneto tunon addee dubbee katemoona konistiraakshine kooree kexo arichiitam. Kooree kexo ebi shuunoona 3.6 miiliyoone birowee damba tuneem gijjoon kicoona uumiye shuunoon bi gawaato gettete Mirat Abbiraanich daakkowet. 2015 maaree natooch qaaba bigime Itophiye macceena'ochi woraafe katamoona konistiraakshine beero daaggalloon yechet showon tachoyich tuniim woraabbon woraabbetem. Ebiyo keejje beera qooda kotetonem. Keejje kaattoona yechet shoyeena'on tachooch, ikkinno daaggallo yechet, guttinno gamicha yechet, keejjinno gochi gayibeetoona yechet shoyeena'on tachoocha ibeet woraabbon bi kichitinne noo beete. Bi kichit woraabbon gaachoona no shiicha, ebi woraafo, woraabbo bi kicho ishiichina, halla moochin, daggallo kateme daggoochi yeche shoyeena'on bariyoona, innim quxoona ibbaata qaana kaatto kotiyaachone ibeetona kobere shuuno shiicha shuunetona getone. And beddaha dubbe daqqoona daggalloon yechet showe toomooch shuuneet shuunoon biriit welleno gaacoono tookki kotiitone. Ti qanne ketooch 400 daggallo yecheti shoyeena'on kobereton, merina booqqina, mer 47 kobereton, booqqo 40 koberete. Ebiche tijjina, hin natooch, 283 kexina'on, we daggallo yechet kateme shoyeena'on, inka katemooch guudiye shuuno shuunetone getone. Ebin guudiye shuuno no shuuneemmona, wodde gaajo immiye getone. Ikkinnon, asheno boono yaaboon gaache qiina, buushaaritino yechino tune barbaremooch gaajo boono heechemooch tunihe. Guttino wotta no arooche no daniya bede gamiyon dane qiina, wonditi beet gallame gejertono tune ba, uumi echon woche imooch, ini kaakkatemooche, baach 3.6 miiliyoone biro, 3.7 miiliyoone biro akkabo danoona, andite shi, daggi kateme akkaboochi inni tote be digenota ana beete, gurmaasho shuune aalle mallooch qechooch agetena awudde balli awuuche hume biroona, kema kemi ta'on qanniya, no itin no beete, macco jiixe otte ta'ono tune geti gaata, 1.2 miiliyoone biroye damboon, woxo kichoona and toochi tomooch bi beetinne no beeto tunon digenoona, arooche no kichiti gijono, gamini shuunon no shuuna beetin no beeto tunoona, andire shuuno kaakkatemooch shinnek shoo beddito tuno. Ebiye qexxaye goorooch, dabbim goorooch merena booqinon, higgawo tuni bewe, sheeroon guyet kaattoona, tachi beno amme minnone beyemmo. Ebi daggalloon yechet showon sheere kaattooch giije shuuno shuune be goora danet iritoono kooree kechi wulleno biriitonem. Aroon no tachaache mooch, iritoo tuneti inde mooyo merina booqi qanne kexooch asho wedditino tuniyaanommon katemo daqqe diciye shuuno shuuniyaacha getano wammo goorooch illa ikke katemo daqqe diciye shuuno woye የቦታ ደረጃ ጥናት ibeet mooyo bixi ishiyo qajji shuuniyo bi qajji geti gaata gaajoni immocho tuneba shoyechi daqqe gamiyo gatiyon kichoch giyechon iritibe qodooch guude katemiyo konstrakshine ya boono no yaati yaabeet inno beete katine gooron qoppechon deejji boono shiyana booqqena marinon de kateme daqqe diciye phiroon no geddetoy gub gijjon qochchee shuunono shuune ammone beyemmo ibe shalligoone tawaana beeto. Dubbee daqqoona eb gawaatooche wodde gamiyo daaneto tunemmona ikke showe daggooch showe gaannoon taatoona gaacho indoone itone. Ciirocha wulleeno biriyoocha beshet natooch 11 filoote showon gaachechina'och boono beshiyoon malletoona dabbemmoch liizoona beshemmi showon eboommono qelli uumiyechina'och ichemmi showon qannaya beetonoone itone. Ebiche daanebeet gamiyoono gamichibe uumiyooch echiye shuuno koore kexo koonjo geddi shuune beeto tuno gettete. Gamiye sekteroona qannaye kexo kateme gamiyoon uumiyooch kitinoona shuuno qaawi beeto tunon Boongi kateme hille kantibenoona gamiye koore kech wulleeno doono Firew Abbeb shalligichitone. Kateme qeejje gamiye koore kexo meeshoon wochchiye koomitena'ona tookki haatiyoon geddite Taamiraat Hayilich daakkoobet. Boongi kateme qeejje hille kantibenoona gamiye koore kech wulleeno doono Firew Abbeb gettitoomon meesho boono toommooch geddit giixechona beemi kechechina'on eboommono investmente xaayina'on barita sheeroon xephit hinnoona boono qoccemmoch shuuno qaawimmo tunon digenitone. Katemooch kottet uumiye gawaato bishittemmoch qannaye kech yaabechina'ona qoppechina'o koonjo immi gamiyoon boono kiccemmocho shalligichitone. Kateme xaa'ina'on keeshoona daammi qoccaaneena'ona eboommono investmentoona xaa'on daammi gaacoon immo kotaaneena'o toommooch sheeroon xephit shaaddo daammiyemmo tunono digenitone. Daqqi daqqoona beet qixee qoccechina'o eboshiyo daqqe aahina beehi meesho boono toommooch beetina'ona ripoorto giddiyan giixechina'o gooroona boono qoccemmocho shalligichitone. Ciiroocheno gibire hayile naayina'oona gamini echoona qoyitana'ona tiitina'o tunemmona koore kechi wulleenona gamini wochoona biriyoona ima injooto ciite. Xallee dubbe doye koore kexo 2017 heece nati yame gawaaton qoppe xoobon geddite. Shuune gawaate riporton qoppe gadoona dabbim shuune kaatteena'o toommooch gamini haatiyo giito tunon dubbe doye koore kech wulleeno doono Mulgeta Kabbad gettitone. Dubbe taatidaniye mooshoche daanet haanon Biruktaawit Birhaan giddiyemine. Qoppo 2016 maare nati gawaato 2017 maare nati ikkinne heece nati yame gawaatoona gawaatechina'o toommooch koonjoon geddito tunemmona icheti yamoona woche guudoona gawaatet shuunena'o toommooch koonjo geddito tunon dubbe doye koore kech wulleeno doono Mulgeta Kabbad gettitone. Gawaate goorooch bekket shappeena'on doojjittinon daanoyich kaatto kotiyooch eboommono shuuneena'on kuphiyo qaayemmo tunon gettitone. Doye daache aallon tachoyich meeti xoobeena'o gawaateto tunon biriit wulleeno hanachi xoobo showe tiqqe indinde gaabeena'on toocoyich tunemmone itone. Xoobo gawaate goorooch beet wodde kaallo challebeet iriteena'on keroyich xoobo kuphimmone gettitone. Dubbe inde qeejjechino doono Attirse Shattachi doyo showe toommooch ikonomina iibariyoona politike moosheena'o toommooch maccon immibeet gattoone gettichi doye yaabechina'o daachechi doyechina'on halloyich boono qodon kechemmocho shalligichitone. Daakkoona gattoona bekkebeet iriteena'on qoppoona kaatte koteyo qaayemmo tunon gettitone. Koore kechi supervizhinoona kooceena'ochi xurittine xiishe shuune yungire kereeno doono Axinaafu Aber gawaate sanadon giddiyoona iihaato giite. Xoobocha 65 doye kexina'ochi wulleena'o supervayzereena'ona koore kechi manajmente naayina'o qoode beetete. Shaahe aanoona doye xurittinon xiishoona doyechina'ochi daachon diciyooch baritinoona shuune beeto tunon Xallee dubbe doye koore kexo archite. Doyechina'o doye madooch boono yagiibeet goorooch gaawe shuriyoon yesh boono kechemmoch giibeet qiicco kuphita dabbi beeto tunon koore kech wulleeno doono Mulgeta Kabbad gettitone daakkoobet. Doyo ubbe mooshoyich xepho bi tuno arche. Ebich xephoona taato doye shuunooch katine gooroy hach afichoy baritinoona koonjo immi shuunebe daanaham. Kafe guudo Xallee dubbiyoch 65 doye kexina'o beeto tunemmona doye xurittinon xiishiyoona doyech daachon diciyooch koonjo ima shuune beeto tunon dubbe doye koore kech wulleeno shalligichitone. No dubbe raqqoona awudde guttinne daqqe doye kexina'ona 61 ikkinne daqqe doye kexina'ona kicoona 65 doye kexina'o daaneheete. Ebe doye kexina'och beeti koberoche kotti inella doye shuuno kotti beeto ciirooch wotta phiroona ichehe doye kexo ichehe nommona. Ebin timo tuniya 2017 maare natooch ciinnim kuxina'on iibariyoona kobero kaamemmoch wodde qiico giite, ebich xephoona wotta no kitamitoch no rubbi raggooch beet ubbe 65 doye kexina'ochona Eno doyooch bedditi doyecho ikkoona echiyaanon doye maadooch bi weemooch kuppe qiico giite bi qiice xeppoono yaa mooto hojono gajjatana 72 kishooch beddimmi doyechina'o doye kexooch boono waate hinno beete. Ebich wotta wodde heenon kaachitina'o yaa shiitina'o tuno. Aro ebesheta wotta doye kechi wullena'o, supervisorena'o ooge heenon kaachiteete. Bi 72 kishe doyecho doye kexooch weemoocha getone. Barbareena Bona kitaamitooch danoo hakkaane doyechina'o baach getemmi hinnoona no dubbiyooch kobberooch waatacheete getone. Qore kechi wulle no daqqoona, doyechon kobbero baach tuniyaanon, doye shuunon daachecho tuniyoocho qodech kuxina'ona tookka shuune beeto tunon gettone. Kobbero baach tuniyaan beetina, kobberooche kotti doye shuunon daachecho tuniyooch wodde xoobena'on geddaton, ikkinne hecenatti tegbaaron wee shuune gabaton qoppeton, aroocha inditino no tijjito amoone. Kelliyo badde addoyon no kotti doyecho duhudiich beddaahana bi ciichemooch, ciicho baa tuniyaan beetina, bi shuriyoona, bi daachoona, yaa daachecho bi tunemooch qodech kuxina'o boonoshin ciinnimmi mooshon shuunoona boono dambeemon wotta bare ciinnim kuxooch beshi boono meem kaatto kotiton bareetinoona wotta, guttinne daqqe doye kechi wullena'on, supervisorena'on hin natooch, hin shaashikke bich beddaahana keejje gudooni xoobe haalloona. Ikkino doye qoodeyo, wee doyecho doye maadooch weemooch ikkikke kashe kuxo beete. Daache womi qayi xeppoona, shimittinooche yiixinooch besheti doyechina'o ceenni womi qayon timo tuniyoona, beshechi waataane doyechina'o boono weeyemooch barbare dego booyo geddaana, boono weeyemooch xoobena'on geddaa noyitinoona desh and ikkikke haddoono hakkimme daachena'o waa beetin no beete. Ebommono showeti qoona koteeti doye kechi qiiccena'on ceechooch maccon ibaarita kuppe qiico gibeto tunono malletetone. Showeti qoona koteeti doye kechi facility ceechon inditinoona doye kechi wullena'o supervisorena'o yaabiyemooch kaatton metona getone. Ebich facility immi miho andiroone, doye ministeroone kottito tunebaan gin, ebi xo boono geddemmoona beshoona riibeeto noochi mawaaqiro bi tunetooch supervisoro, doye kechi wullo bi tunoona ebin dammi desh gabiyechiyooche kotti ina ebi af doye toommon doye kexon cikki dego baach tuniyaan beetina ameena one facilityna'o doye kexooch amoone shappi beeto? Facility getaa wotta doye ministere daqqoona standardo kechiti 48 facility ceeche xeppena'o beeteete. Boshin dammi ina gaawuchi imacooch biriye hinnon boono biriyemooch boonona tookka no geddet mashaamoona wodde xaa'ena'ooch macco ebi mooyon bi dundo tuni dammite getone. Bi dundo tuni dammite getooch ta heerechito amooch geti gaata wodde xaa'ena'ooch irito biisho hakkimmi shuunena'o shuune beeteete. Shaahiyooch shappe doyechina'ochi doye kuxo ceeche hinno beete. Doyechi kote gabbere ceeche hinno beete. Aro imach tiishe becheti doye kexina'ochi sheppe hinno beete. Aro besheta wotta doya dojje shuunooch indo tuneto doyechone. Noomoona wotta aron dojji beeti dojjechina'o mashaamiti kitaamito halliya dojjechina'o kotechi doyechon boono dojjemooch andire dojjechina'och beemmi kexo ebi ha firiteton sheppe shuuno gabin hinnoona no kitaamitooch bi shuune beeto tunooni qoppano raneti inde mooyooche danoo hakkitone getone. Oogetina'ona shiichooti Kafi Televizhiine rabbechina'ona, haanach Kafi Televizhiinooche qanne haanena'o ittoshi dabbi bee yaagitina'on chayete. Haanena'on giddiya bee ittoshina tookka yaago geddeto ta Anteneh Qarxaane, echino Adeqanna, ina'ona tookki gallamme yaago diggo.